सुनो जी। सुनाओ जी। मैंने एक बार ना किसी आदमी से पूछा, मैं कहा, "भाई, तुम्हारा नाम क्या है?" अब वो बोला, बोला, "जी, मेरा नाम तो होला है।" मैंने कहा, "यार, ये कैसा नाम है? कोई और नाम नहीं मिला आपको? ये नाम कैसे रखा?" बोला, "जी, मैं होली के दिन पैदा हुआ था।" हाँ, मैंने कहा, "शुक्र है भगवान का, तू लोहड़ी के दिन पैदा नहीं हुआ।" आपको पता है जी? क्या? गर्लफ्रेंड किसे कहते हैं? नहीं। नहीं पता? चलो, मैं आपको बताता हूँ गर्लफ्रेंड किसे कहते हैं। बताओ जी, बताओ। गर्लफ्रेंड एक ऐसी चीज है कि भाई को भाई से जुदा करवा देती है गर्लफ्रेंड। हैं? और बेटे को माँ से जुदा करवा देती है गर्लफ्रेंड। कैसे? पति और पत्नी को जुदा करवा देती है गर्लफ्रेंड। हैं? और हर बात-बात पे झगड़ा करवा देती है गर्लफ्रेंड। कैसे? इंसान को दुनिया से ही उठा देती है गर्लफ्रेंड। हैं? गर्लफ्रेंड का मतलब गलतफहमी। गलतफहमी? हाँ, जो आपको हो गई है। हैं? हाँ, बेचारी गर्लफ्रेंड तो मासूम होती है ना। हैं? 1988 की लड़कियां बोलती थी, क्या? "साजन मेरा उस पार है, मिलने को दिल बेकरार है।" अच्छा जी। और आज 2017 की लड़कियां पता है क्या बोलती हैं? क्या बोलती हैं? "साजन मेरा उस पार है, जल्दी से आ जा, नहीं तो दूसरा तैयार है।" एक मुर्गा था। अच्छा। बहुत ही जिद्दी था। अच्छा। अपने मालिक को बहुत परेशान करता था। अच्छा। एक दिन मालिक ने गुस्से में आकर मुर्गे को टोकरे के नीचे बंद कर दिया। अच्छा। हाँ, पर मुर्गा तो जिद्दी था। फिर? फिर क्या, पीछे से निकल गया। अब दूसरे दिन मालिक ने तंग आकर मुर्गे को पिंजरे में बंद कर दिया। हैं? पर मुर्गा तो जिद्दी था। फिर? फिर पीछे से निकल गया। ओहो। अब मालिक को तीसरे दिन इतना गुस्सा आया कि उसने मुर्गे को उठा के कमरे में बंद कर दिया। हैं? हाँ, अब मुर्गा तो जिद्दी था। फिर? फिर क्या, पीछे से निकल गया। ओहो। अब क्या हुआ, मालिक को इतना गुस्सा आ गया कि उसने मुर्गे को पकड़ा, काटा और बना के पतीले में, हाँ, और खा गया। ओहो। पर मुर्गा तो जिद्दी था। फिर? फिर क्या, पीछे से निकल गया। मैं एक बार बस में चढ़ा। हैं? बस कंडक्टर ने मेरे से कहा, बोले, "भाई साहब, आप रोज-रोज बारी के पास खड़े हो जाते हो। अच्छा। आपका बाप चौकीदार है क्या?" तो फिर आपने कुछ नहीं कहा? मैंने कहा। क्या? मैं कहा, "भाई, अब तुम रोज-रोज मेरे से पैसे मांगते हो, हाँ। आपका बाप कोई भिखारी है क्या?" एक लड़का पार्क में पेड़ के पीछे अपनी गर्लफ्रेंड के साथ खड़ा था। अच्छा। और वहां से एक बूढ़ा आदमी गुजरा, उसने लड़के से कहा, बोला, "बेटा, क्या यही हमारी संस्कृति है?" अच्छा, फिर लड़का क्या बोला? लड़का बोला, "नहीं अंकल, पर ये तो मल्होत्रा अंकल की संगीता है, आप कोई दूसरे पेड़ के पीछे चेक कीजिए।" एक बार लबरू ने अपने घर का दरवाजा तोड़ के अपने कंधे पे रख के और बाजार चला गया। अच्छा। अब मैंने पूछ्या, मैं कह रहा, "लबरू, दरवाजा बेचणा है?" अच्छा। लबरू बोल्या, "नहीं जी, ताळा खुलवाणा है, चाबी गुम हो गई है।" मैंने कहा, "अरे भाई, जे घर में चोर घुस गए तो?" हाँ। लबरू बोला, "अंदर कैसे जाएंगे, दरवाजा तो मेरे पास है।" एक बार एक लड़की को 2 करोड़ रुपए की लॉटरी निकल गई। अच्छा। अच्छा क्या, कंपनी वालों ने सोचा, अगर लड़की को अचानक बताया तो लड़की खुशी से कहीं मर ना जाए। अब कंपनी वालों ने क्या किया, एक बूढ़े बाबा को बुलाया और उसे ये काम सौंप दिया। अच्छा। बोले, "बाबा, एक लड़की को ऐसे-ऐसे करके 2 करोड़ की लॉटरी निकली है और तुम उस लड़की को इस तरीके से जाके बताना कि कहीं लड़की खुशी से मर ना जाए।" अब बाबा ने जाकर लड़की को कहा, बोले, "सोचो, अगर तुम्हें 2 करोड़ का इनाम निकले तो तुम क्या करोगी?" लड़की बोली, "बाबा, मैं?" बोली, "मैं आपसे शादी कर लूंगी। हाँ, और मैं पूरी जिंदगी भर आपको प्यार करूंगी। अरे बाबा, और तो और, मैं तो आधा इनाम भी तुम्हें दे दूंगी।" अच्छा, तो फिर क्या हुआ? फिर क्या होणा था? साला खुशी के मारे बाबा ही मर गया।